Ниже играть. Профессионально. Юуниинь яахань ошоо. Нэгэ, хоёр, гурба, дүрбэ, таба. Таба. Хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа. Яа, яа. Бибиер таршана шта. Да. Ай, давай. Да, давай. Правил мэдэнэ. Ниилһэн гараараа абаха. Үгы, үгы. Энэ үгы. Арсик, куда у нас каблит-то от меня? Жаргал, кроме туда, веди, хоёр шин, мешки это. Если это задеваешь, всё, не считается, я следующий. Ух ты, красавчик, а? Ага. Давай, всё. А? Подожди, подожди. Ага. Адли юм уу? Ани. Иигээд болохо гү? Болоно даа, яагааш. А, не, не, вот иигээд даа. Россия, говорит. Какого вам тут футболка Россия, говорит, наша? Если бы она футболка Россия. Россия, говорит, ну, отдельно какая. Да, и говорит, футболка, да, говорит. Вот. Хүрөө гү? Үгы. Эндэ юм хэрэгтэй гү? Хүрөө. Хүрөө үгы, хайртай. Хэрэгтэй. А! Всё. Гоним гү? Арсик, тэ гонтын. Не, ладно. О, блин. Ага. Шэнээр яадаг гү? Ландинг правил, да. Ну, всяко разный, разный, да. 70 правил. О, красавчик. Да, всё, это. Шэнээр яагты, шэнээр яагаад наадагты шэн? Вот так. Иигээд лаажа. А ши табяа, что ли? Ой, табяа, ой, аваад байгаа ачаад. Мүнөө табяа, ой. Ой. Юундэ? Гурба, гурба, пока три не накопишь. Баяртай, хабар. Бударышты. За, давай, пошёл. Би хара хоёроо бариад байнам. Ещё хоёрдоо сочёлча. Ой. Тиигээл ши. Даже я не видел. Хэн байна? Шагайтай гараар ши. Шагайтай гараар абадаг гүш? Не, не, яах. Үгы, абаха, наоборот. Үгы даа, шагайтай гараар. Абадаг гү даа, тэ ши үгы. Үгы даа, шагайтай гараар абаха гүш. Орхёод наадаг, яа, тиигээд наадагты. Табяа, табяа. Ну, тэрэ гурба дахин абаха гэжэ. Всякие разные правила. Ой, там до 70 правил есть. Ой, табяад байжа ябаха хэрэгтэй юм ши. Алан, зор. Найк. Найк. Давай, давай. О, Баир, здоров. Хэн байнаш? Сэн. Сэн. Тэ сумка байхал даа. Дүрэ. Би даа. Би доо. Нэмдэ гээд, нэмдэ. Яа. Аваад тон. А, нэгэ юм гү? Аха, ши. Би тоншо юм гү? А, наад би зугаа даа, нүгөө. За, би. Би сахинай. Юун сахинай. Ай, красавчик. Иигээд болохо. Ай, красавчик, алиниие абаха дээрээ. Алиниие абаха. Ой. Так. Энэ, энэ, энэ. Хурдаа шүшээ хоёр бараа. Ай, красавчик. Ай, красавчик. Ай, красавчик. Алиниие абаха дээрээ. Тэрэ хоёр хоорондоо тиигээд шүүхэ юм ши. Яа. Так, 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 энэ. А, блин. Задетый. Аля. Тэ хоёр хонхонууд байна. Ай, красавчик. Энэ авал, энэ, энэ харагты. Аа. Бүри энэ байна. Тэрэ шашалнай бэшэ гү? Аа, шашалнай. Яажа энэ, ёлки. Нүгөөдэнь абуулшана. Энэ, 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 энэ байна, энэ. Тань саашаа олоорой. Аа, эндэ байна. Местеэрээ хүдэлдэггүй. Эндэ хүдэлдэг. Так, тиижэ, тиижэ байха правило. Наа, правило. Хүдэлдэггүй. Хаана, хаана? Хаанаш? Ну, давай. Всё, байха шугда. Үгы, би тоншоогүй лэ, эндэхээр лэ тоншожо байна гэжэ. Үгы, үгы. Местерэл дара. Но, эндэхээр лэ тоншожо байна гэжэ. Так. Нүш, не зарю, ты иигээд сохихын бархай яанаш. Но, тиигээд үшөө баярха иигээд тиигээд болохо лэ даа. Давай, не олохо. Не олохо. А то баярха хуруу. Хуруулаа надо, кто? А он твоя аваг, и уги. Энэ хоёр байна. Үгы, энэ дүүрэн байна жэнэ. Оо, жэл шүүгдөөш. Иижэ тэрэ амдаа нэгэ хадаа баһа шүүгдөөш. Тиидэг. За, үгы, тиидэг, тиимэ. Изначально хуралдаа үгэхэ даа надад тэ. Тиимэ правило байха, байха. Нэгэ юумээр харуулаад. Республика вроде гэжэ. Аа. Тэрэ зэндэ хүдэлдэг. Аа, хүрөөш. Задел. Үгы, хүрөө, не, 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 не. Үгы, хүрөө, үгы, хүрөө. Не задел. Всё. Иди, хонтой. Юу гэдэг юм? Э, хүдэлгөөш, үгы, хаяатай. Хүдэлөө, хүдэлөө, хүдэлөө. Хүдэлөө, хүдэлгөөш, хүдэлгөөш. Хаяа. Хаяа. Давай, давай, давай. Үгы, үгы, үгы. Хаяа, хүдэлөө. Можно по правилам, по правилам. Не, болдоггүй жэнэ. Нэгэ табяа. Ой, за, шуугай. Усаахаш. Ши, усаанаш. Нэгэ гараараа барина. На, нүгөөдэ гараараа. Түргэн сте. Эндэ иигээд абажа, тэрэ нүгөөдэ хадаа баһа шүүгдөөш. Всё, шүүгдөөш. Но. Зүб хурана, хурхана даа. Яа, шамда ганса хуу адли лэ. Нээни иишэнь гарга, иишэнь. Освобождай иишэнь. О, эд нээниинь абаа. Э, хүдэлөө. Энэ мад, мад. Хүдэлөө ха. Не задел, не задел. Мад, хүдэлөө лэ. Нээрээ хүдэлөө лэ даа. Хүдэлөө даа. Хүдэлөө, хүдэлөө. Верни по-братски, да? Ай. Дундаа ягты. Не мешайте, ёлки, будем мешать. Ой, всё, да? Хорошо, да, да. Хара, иигээд шэдээд, ха? И уже всё, проиграл, хордон вынесен. Э, всё, шүүгдээ тэ. Гараа абахаараа сразу. Үгы, үгы, гинэ бүш хаяа. За, шүүгдөөш. Шүүгдөөш. Забдаггүй. Э, ши замтал юундэ бэшэжэ байна? Үгы. Да, давай. О! Э! Ши бү, блин. Тяжелее было. Ой, быть, однокровнее вот есть. Ого! Вымылся, ого. Ого. Это я ещё думаю уже. Не с этого я. Ага. На, сосок ты что? Да. Да, видишь, а, не укса. И ты ему сорил, да? Это ты же могу же бить же, да? Да, могу. Ага. Ага, ага, ага. Это? Так, так, так. Ай, хорош, а? Видал? Какую взять только? Вот эту, наверное. Боярыч, слуха. Задел, не? Не, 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 не задел. Ты смотри-ка. Меня сейчас выкинут. Не остаётся, да? Да. Меня сейчас выкинут. Задел, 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 задел.